Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Joshua maa 11. Pau buli. Jabin le mplap krung rek Joshua ral duk pngam na. Hajor krung Jabin ni hava pau mrjak thungta, Madon krung Jobab ungu Simron krung ungta Asap krung ungu krthak tong ki mulpam thak am krung rek, Chinerot kurdu tong ki Araba mi ungta mlon phai thu kam rek, kni thlak na ki Naphodor mi rek, kni thu kni thlak ki Kanan mi rek, Amori mi rek, Hitit mi rek, Periji mi rek, mulpam thak pal Jebusi mi rek, Mispa pam thu Hermon kurdung ik am Hivi mi rek, hava mmaan hin pau klada. Malam 4. Ungta mmaan mkheng ngi mral mi rek in trida thleng lamda. Mral mi rek ina mnem ren leiji trun bing ki sipui hep yang ngi nem lamda. Skol rek le skol kari rek a kir khel ren ni nemda. Malam 5. Ungu hava krung rek mkheng ngi mral mi rek in prsin da Israel nau rek ral kdura Merom di thungi thuk kurdu lamda. Malam 6. Ungbe Mukpu ngi Joshua hin theda, mmaan a trisma. Mleija pdu ningi hava trang khat thu mmaan mkheng nga Israel nau rek do surjo na lam ra nei pipthi lam nik di. Mmaan skol rek a tbiang pthi tir la naan di ungu skol kari rek a mei thu bung pthi naan di. Malam 7. Ava leiji Joshua ngi ral kdu dei mi rek mkheng trida Merom di thungi thleng da ungu mlen thani ral du lamda. Malam 8. Ungta Mukpu ngi Israel nau rek khut thu prlan pthida mmaanni klin lang lang Sidon le Misrephotmai klung dek ungu lam klang ngi kni thuna tong ki Mispet phai klung dek rei pnthom lamda ungu milai kdat prok chek ma sur jau lamda. Malam 9. Ungta Mukpu ngi ndo persel dil troye Joshua ngi skol tperkai na mri mkheng ava pdet thida mkheng mei thu bung pthida. Malam 10. Ungta mpha au thu Joshua ngi dil kinle da ungu Hajor khupi thut da ungta mthung ki krung mkheng ngi sur jau da mleija chodu va Hajor khupi ngi krung paam rek mkheng nga mlu kurthu. Malam 11. Ungta mthung ngi ka'am mkheng nga mmaanni kang ngi sur jau da kdong da ti e jau lamda ungu kring mi kring ngi milai khat ple preu trek lam me ungta Hajor khupi a mei e tlar pthi lamda. Malam 12. Ungta hava krung rek khupi mkheng le mmaan krung rek mkheng nga Joshua ngi thut dok da Mukpu sra ur Moses pau trum del troji mkang ha ngi sur da kdong da ti e yau lamda. Malam 13. Tidit ta Joshua ngi Hazor khupi ta mei tlar da, pdainu mulpaam ki khupi rek mkheng nga Israel nau rek va mei tlar lam me. Malam 14. Ungta hava khupi rek thungki dona rek mkheng le donkhal rek ka Israel nau rek ki lou chlam da, pdainu miilai khimkhei ka ngi sur yau lamda, kda priu pthek kma e yau lamda. Malam 15. Mukpu ngi mma sra or Moses hin pau mdo ptum dok pik ava, anto kat ti Moses ngi Joshua hin pau ptum da, ungbi Joshua ngi anto kat ti tlo da. Moses hin Mukpu pau ptum kheng do lel kta ki Joshua ngi tlo da. Joshua dolo paam kul trurit. Malam 16. Ava leiji mulpaam le Neje paam kheng ungu Goshen paam mul le phai mkheng nga ungta Araba paam mul le phai mkheng Joshua ngi lou dok da. Malam 17. Halak bungpi tidita Seir ktong tha mlon dung krip thungki ngi Harmon bungpi kurdu lam klang ngi Lebanon phai Balkat klung dek, ungu mma ngi mmaan krung rek mkheng yong da sur da e yau lamda. Malam 18. Hava krung rek mkheng nga pharoi soti Joshua ngi ral kurdu tri lamda. Malam 19. Gibeon thungki Hivi mii rek kmadon le Israel nau rek tu kdaai ra kro khupi khat le am me mkheng ral le du lamda. Malam 20. Mleija Israel nau rek hin ral doduk naran Mukpu ngi muplung inna tepchai da tidita Moses hin Mukpu pau ptum del troji vansat kta ki kdong da ti e yau lamda. Malam 21. Ungta mpha autu Joshua ngi mulpaam tha chet da Hebron thungki ngi Debir thungki Anab thungki ungu Juda paam mulpaam kheng thungki Israel paam mulpaam kheng thungki Anakim mii rek ava dong pthida khupi rek inna Joshua ngi kubok dati e krep da. Malam 22. Israel nau rek paam thu Anakim mii mdoma am me Gaza le Gath ungu Asdod thungki dati klom teki am lam. Malam 23. Moses hin Mukpu pau ptum del troji Joshua ngi paam mkheng nga kul dok da mma mma chati tumi paam arau vi dopak chak naran Joshua ngi thempik chlamda. Ungu paam ava ral kdu thungki kurnga phasda. Valim vang tuniki Joshua maa 11 prcham kua. Vaksi lei khat prcham kria sakim khen kan sutran pisan so Jisu.